Xikixtilikan tlatsotsonali. Amo nenkikakij, xiyakan. Xikixtilikan tlatsotsonali. Cable. Xikixtikan nochi, axkan, isiojka, ye wits. ¿Akin wits? Cable, ¿tlen panotika? Ajmo, ajmo oksepa. Nimoknomati, nonantzin. Timoknomati, ¿tlehka? ¿Tlen inin, tlen panotika? Nikinmiktia mutante. Ken te. Gambit, xinechili teski. Tsontli, kate miekej, iuan se tepostlapixke ken Godzilla, tla tiuiktekis timikis. Amo tajsiske inahuak. Yese nikmaka notlajtol. Xikmakixtikan kanachi ken nankiueliskej. Timotlajtlaniskej tla oksekin tikpalehuiskiaj. Nan tu ipampan timankonpaskej. Kiyejkojtika techmanahuis, Rogue. Hawk Knights. Gambit tlaxtlahua moma, iuan kitlejkoltia. Mutante yomopolo. Notoka Gambit, mon ami. Xikilnamiki. Doy a nuts. Well. Tipismatis. Titlakatekolotl. Kema, ixtien onitlakat. Tikmati, ipan Genosha onikmachi miek tlamantli, kokolistli, tlayokolis, onikmahuisoa kameya otlaya maski yokinpolo nochi. Yese nimitzijtos tlen kachi mahuistik, tlen ayak miktaya moyolmautiki. Amo no ne, kema, nomautiaya, yese noijki chikauak nikmachi se déjà vu. Ken tla yalua, axan iuan mostla amitla patio, aik patio. Ipampa nochipa titlami ipan inin temautiki yiyantli. Axan nikmati tlen Magneto okachi kuali techixmati ken Charles aik okichiu. Kimati tlen yotikajsikamatke, tlen miekej tinochin tikita tlatlayokolistli ken Genosha. Ken men se déjà vu, achto tinemichke okse totonal. Yese tlen kachi onechmauti ipan Genosha amo mikistli, noso kokoxtli. Oyeya se tlamantli. Inin tlanemili tlen san tikpias hueli ijkuak mitzinkautika se huei tepostlakatl omochiuke, inik mitzmiktis. Magneto melak kimatia. San inon.